Ouharisi orukwao pu mu ri, mba kotoka me vanga okutwa po nawa ouṋa uvari utatu kehungi ndi mba ri na ro. Arikana me vanga kutja mu ndji zuve nawa, mu ndji twaerere noho nawa. Me vanga okutara kongaro, ongaro imwe uriri, mena rokutja tu nozongaro ozengi, imwe ndji tu kurisa omuatje mongaro ndji he ri omberuke. Nu oiri imwe ko tjiwa kutja vi mo zunda otjomunene, okutja mona me vanga okutwa po ouṋa mbu tu tjita, poo mate atu tjiti mongaro ndji he ri omberuke komuatje, poo momuano womuatje mbu me kuru. Me vanga okutwa po otjisasanekero tjimwe. Ngatu tje wa hindi omuatje okukapaha omeva kokombeisa. Eye tja utu okuya mbo, a paturura otjilae, eglasa ndi etenga ha kuna, nari wire pehi ari teka. Ove omuano mbu mo sekama mbo okukahungira omuatje nokutukana omuatje nokumuyamburura, iya, ongaro ndjo ondji he ri omberuke. Ongwaye tji me tja nao? Omuatje u uta okutjiwa kutja vi tji mba hindwa ape teka otjiṋa, me hingirwa, owami eyova, owami otjiporoporo, iya, okutja omuatje ngo omambo nga nu, nge ri omavi nga nu, omuatje ngo onge tiza momuinyo. U muna kutja vi, oo, ok, okutja tji mba teya otjiṋa, owami otjiporoporo, owami eyova, owami otjikwaye. Wa ṱiza nao nu eyuva ndo. Muhuka andina we mu hindi nga kapahe onyanga. Eye rumwe tja utu okuya mbo, u utu okunyanda omuatje nu, eye a kakotoka notjihakautu, o mu hingire rukwao. Wa sana kongaro yoiho noonyoko, me hee omambo ngu tu hingira. Omuatje ngwi oviṋa mbi u utu okutwa ko kutja at, omuatje mba hindwa mba, okutja nandae me utu okukara nomburuma nu, kutja Mukuru mape ya e zunḓa, like, aahaa, hi na kuvanga okuhindwa. Omuatje ngo u kara nombameno ndjo tji utu okukura morutu. Okutja ouṋa mbo nu, omambo ngu tu hungira, onge teya omuatje. Ookuteka ku me hee kutja vi it's ookuteka, right? Nambano, tji mba kasire karihonga nokutja vi, oiri imwe tu kara nongaro ongukutu tjinene, ndji yeta kutja omuatje andae ma utu okuritira otjomundu. And this ongaro ndji kakara kutja vi rumwe o traumatic mOtjiingirisa. Monao, ngatu tje u nomuatje, ngatu tje tjimwe tja teya otjiṋa nao, o u tona uriri, tja utu okuteya otjiṋa, wa tono, we mu tukana, wa tjiti, we mu tono, wa tjiti, opuwo okara uriri. Rumwe tji wa i, o kakotoka, rumwe wa kalekera, wa hakaene nokambira koye, poo wa tjiti vi, poo wa kamuna ozopromotion, mo kotoka mo fula nawa, okutja omuatje ngwi u undja kutja hapo mama tji me ya poo tate tji me ya, omundu ngu ri mongaro iṋe, okutja aruhe u undjira kove. So, mape, it's like a codependent personality oiri ndjo. Mena kutja vi, hapo indi mama tje ya, okutja ma fula nawa kutja, ok, pe ri nawa, ndino ndi hi na kutonwa, hi na kutjita, hi na kutukanwa. Mara tji we ya wa pama, okutja omuatje ngo u undja uriri kutja vi, ok, hi tjite vi, hi tjite vi, poo ondjuwo mba skoonmaka poo mba tjiti vi, okutja omuatje ngo nao ke ri moupaturuke nu, omuatje ngu temba kove mongaro ove ndji u ri kutja vi eye ma kae mokutjiwa kutja, ok, tu ri vi ndino ndi. So, ongaro ye i dependa komuano ove mbu u ri otjomunene. Okutja tji mo kurisa omuatje mongaro ndjo, kamberuke. Omuatje ngo tji me kuru, ape ya u ka associate kutja vi, mena rokutja oove ngu ri omunene womuatje ngwi. Okutja monao omuatje ngwi u tja vi, ok, orusuvero mongaro yokukura, like, this is love. Me sokukara nai. Omuatje ngwi tji me kekura, tja kakara nepanga. Nu potuingi mbara, me hee, mbara me vanga okutwa po kutja vi, epanga morusuvero, atu twa po nao. Omuatje ngwi u kakara nokutja vi, okutja koundu we u nanukirwa omundu wongaro ongukutu, poo ndji ri tjimuna ongaro ndji me kurira mo. Oviṋa uriri that happens, katjiṋa tji u paha, kako, u kamuna, oo, mba kara nomundu omukukutu poo womambo omavi, poo womambo omakukutu. Okutja omundu, omuatje ngo tja ha tjiwa kutja nga pite vi mongaro ndjo, mena kutja vi, ku ye, that is normal, a normal situation, mena kutja ongaro ndje kura mo. Okutja, otjiṋa tji me vanga okutwa po, okutja kutja vi, muhuka andina vi kateya omuatje, mena kutja vi, eye u kakara mongaro yokukara mongaro ndjo nu, nu noho kavanatje avehe, ovanatje karive, mena kutja vi, tu notjiṋa tji tu tja vi, o resilience. Oiri imwe u kara nomuatje ngu kurira mongaro pe nomukwao uriri ponganda ongukutu, eye a kakara omuano umwe uriri, eye u tuurunga moviṋa, oviṋa mbi kavi mu affecta pu peta pi, ingwi warwe vi mu affecta tjinene, mo munu nao. Okutja oiri imwe u kara novanatje mongaro imwe ndji mo kurisa, mara ave haṋika momuano mbu mave yakura ouzeu, omuano mbu mave kurisiwa nu, okutja posia oweṱe okurituna momambo, oweṱe okurituna kutja vi hapo tji pa teka otjiṋa, tji mbi ri momapindi, tji mbi nozostressa zandje, tji me hungire ku nomuatje omambo ngu me twa po ooyeṋe? Nu tji mba tjere vi omuatje u associata orusuvero ku nokutatumisiwa poo ku nokutonwa, nu otjiṋa tje kapaha mounene, basically mena rokutja vi eye ongaro ndjo ondje kura na yo nu, okutja otjiwa kutja vi mama we ndji suvera, mena rokutja toho we ndji suvera, orusuvero ro ndwi toho, poo rumwe otji u ri mokavaepa koye mo fula nawa in a happy space, omuatje ngwi tji muna kutja oo, okana kandje omuini, okana kandje kozondunge, mara muhuka, okutja oiri ndjo omuatje otje kara ma suva nao, mara muhuka andina otji wa pindike o kara nomambo omakukutu omazeu nu. Ingo nao mo pete mongaro ndji he ri ombwa nu ko na kumuronga nawa, mo munu nao nu, okutja opu mba ri ame vanga okutwa po nawa kutja vi, okutja omuatje ngwi u associata kutja vi this is the normal behaviour yokutatumisiwa, mara kanaa otjokutatumisiwa kutja vi ongaro ndji me kurire mo ku norusuvero. So, oviṋa mbi ye uta okupaha mena kutja vi ongaro ndja irira okukara na yo. Pe ri nawa, me kotoka. Nu noho pe nokaclip ku me vanga okuhinda pe na inga, mu ritarere oveni kutja vi me vanga okusetururaye, tja mbi kotoke rukwao. Okuhepa.